Е тоаба, е таьзет ший тоаба юкъе хьачудена, хьовр вуз ма хьоадара, е таьзет дӀадахьа, е наха АллахӀ тӀера хӀама кхетаде атта. Шоай яхь йолар даьла, шоай иман долар даьла, шоай дог лазар даьла. Е дар вай баргич мехка тӀа бола бехк дӀабихьар. ХӀара кхоалагӀа дезаш дар е таьзет, тахан дар. О, йига вай, о, деш, о. Даьла раьза хилва хьона. АллахӀо ший ялсмален пекъам болба хьона. Баркал хьона, массане. Если он долго его снимал, да, вот тебе ещё как ты что-то летит. Гербан был. Да, вообще. Вал мобиль был. Вот, вот. Ну, не с ним. Вай Ӏаламнаха хьадийцача тӀа, хозача тоам болаш дар бакъдар аьле, хьастата. Тахан хӀаране ший-ший дег чу ший ма дулхой, хӀаране ший-ший дег чу кулатхух. Вай ИбрахӀима ялар, дӀара ИбрахӀим Мовсара ялар. Укхун тӀехьа АллахӀа вайна кийчъяь кхел ма лайра. Тахан пхи-ялх ди Ӏодоаллаш дакъа ламаза иттад вай. Дукха дезаш денна дакъа ламаза иттад вай. ВаллахӀи, укхун миссел хала дакъа ламаза ма лаьттавац. Къахетам болаш АллахӀагара дехар дергда вай. Укхун тӀагӀолла дани ший эгӀазло вайна ма яхийта яхаш, дехар дергда вай Даьлага. Расул сахьам гӀо а гиди. Дер хаза дезачоа, укхун хьал тӀалоатталга, укхун Ӏадат тӀалоатталга. Хаза дезача кагийча наха хезадац, укх мугӀал бийке сона бовзаш, е Мовсар мугӀ, е мугӀ хӀама дӀадахьа, е хӀама лерхӀам бе, цӀера леха, кӀантий болаш кагий нах боахк укх мугӀал бийке. ХӀана да яхача, царех лерга кхийтта далара, е хӀама укхо доаладергдацар. Из хӀама соцаде могаш долаш, яхь йолаш кӀантий ба укх мугӀал бийке. Даьла вадалур ба, хоза гӀулакхаш доахкаш. Тахан ер-м хаза наькъа яц, ер вай мехка йоӀ я тахан. Вай хӀаране тӀа, хӀаране дӀакадихьа, вай хӀаране тезет долаш. Вай корта ура бахийта йиш йоацаш хьал дӀатӀакхаьчад вай сукхваташ. Тахан корта хьалъайбеш, дела-дела лела еза хан дӀаяьлча, сона хет сона вай. ХӀана, дӀа Даьла эгӀазло цунга, укх хӀаман далаш яцар хӀама. Укх Мовсара, укх коарчана, массанена сайга долча дакъа баркал ала лов сона, хӀана, е хӀама дӀадахьа денал деза, ура латта денал деза. Къахетаме волча АллахӀа иштта денал долаш, бусалба наьха хьашт кхоачашде, камаьрша болаш бола кагийча наха Дала камаьрша хила йоаккхалва. Дала е мо кагий нах, е мо бусалба нах геч ма йойла вайна. ВӀаший къинтӀера довлаш хила деза вай. КӀезига-мезига долча хӀамах яппараш а ца еш, сакхеташ къайла ца кхухьаш, ИбрахӀим каьхата тӀа язъе, гӀалат доал хьона аьнна, хам бе ма йоагӀий, яций. Хьанчул тӀехьа жували духьа даха сомали еза вай. Тахан хьакимаш ба яхаш болча наха доал дойта моттиг яц. Тахан тӀатаӀа кхел еш саг вац. ХӀаьта Даьла вадалур, аз дукха наха хьоахадаьд аз. АллахӀа е паччахьий шунаш Ӏоувттадеш, гаьна доахаргдий хьогӀ вай? Е дика шунаш долаш дукха дахаргдий хьогӀ вай? ХӀана, тӀехьа дикан во доах, вон тӀехьа дика доах. Тахан сомали еза-кх вай. Наркоманаш сомали еза вай. Ӏабдул-Мажида аьлар, шоай Ӏаьдало чӀоагӀа тӀатаӀа болх хьабе яхаш. Ӏаьдала вай дӀатаӀа деза, укх дийшача нахаца, туркхашца, имамашца, орцагӀа ден цхьатарра. Хьабе болх, шоай болх хьабе яхаш, кхайкарал де деза вай массанега. ВӀаший дахьа сомали еза вай сукхаташ. Къахетаме волча АллахӀа укхун тӀехьа дика доал деш, догамаш ваза доахалда вай. Дала маьлехьа долда вай. Дала والصلاة والسلام على رسول Дала вай Ӏайха петар ший духьа долда, лакхе волча Дала. Ер бахьане, укх бахьане вай яьча кӀоадала бахьане а, вайна тӀабоагӀача хьале а, зенах, зуламах Дала лорадолда вай, лакхе волча Дала нийсдала товфикъ лолда вайна, Даьла, укхунах дийша сагота мишта мечо. ВаллахӀи, ер сагота ма йий, вай кхаьча латташ йола мехти сагота ма йий, массавар самавала везаш, массавар фийла хила везаш, массаволча сага ший-ший мехти дий хьона. Ер тайпара хӀамаш кхы тӀехьленна хургдоацаш, вайга дийша а вар, воацар, зӀамига вар, воккха вар, самаваьнна вар, хьадийна вар, цхьаннахьа хинна, цхьа вежарий хинна. Дала хьаьнал даь, Дала хьарам даь, дӀаиккхар доахаш, ший-ший волча метташка хьаким волча саго, балха лоалаш волча саго ший балха Дала шийна тӀадилла, Ӏаьдала тӀадилла декхар лорадеш, дийшача Ӏаламнаха шоай моттиг лорадеш, тӀехьа бисса бола нах, иштта дий хьона, цар ла а дувгӀаш, царна тӀехьа латташ, цхьа аша хинна вай дӀа ца дохе, укх зуламах вай духьал ца лахе, массавар. ТӀаккха ийрча да вай хьал. Лакхе волча Дала ер мо хӀамаш вайна юкъера ма даржийталда. Дала укх тайпара дола хӀама, цхьаннена хӀама тӀехьа хӀама хазийталда вайна. Укх бехке Дала къинтӀера вайна гешт долда вайна. ИбрахӀим. Ача дош ал. Сайидина Расулуллах ва аля алихи ва сахбихи ва ман валах. ИбрахӀима Мовсара хӀама аьннадар вай мел дола хӀама. Одар ялча. Ер хӀама нийсденнача дийнахьа денз царна укх хӀамах сагота йолаш, ер мо долаш дола хӀама, ялахьи, вай мехка къаьстта ер мо долаш дола хӀама хьанийсдергдий хьо аьнна хеташ. Из, масала, ийрча хьал да ер тахан, укх къаьстта укх мовлабийке нийсденна. Ер мовлабийке ер хиларах къаьстта хьона чӀоагӀа хала да ер хӀама. АллахӀа ший кхел вер зуламхошта. Тахан вай ма аллара. Вай тахан хаттар хаттар вай ца аьлча, бакъдар бакъ вай ца аьлча, дӀахоадеш саг ер зуламхо ва. Ер саг дӀачу, ер дӀачу йиш яц аьнна аьлча, вай вӀаший барт хинна вай дӀа ца отташ хилча, ер мо хӀамаш хьалъе. Вай вӀаший барт хинна дӀа ца еш, вай моллагӀа йола ваӀад дича, моллагӀа саг зулам даь вар ва саг вай дӀахоадавича, вай цига дӀачуухаргда. Вай вӀаший барт хинна, вай вӀаший чӀоагӀо хинна вай дӀа ца отте, ер мо хӀамаш лелалургдолаш да. Тахан ИбрахӀима ма аллара тахан, вай оал онкологех лазар хиннад оал вай сага. Укх вай мехка хьахозаш дикадар ма да. ХӀара Даьла денна шиъ вийнав, кхоъ вийнав. Шиъ вийнав, кхоъ вийнав. Ер миссел молхаш яхай, ер миссел зулам даьд яхаш, хӀара Даьла денна вайцига хьакхайкадеш латташ. Цудухьа вай хӀара вар-вар саг ва, ший-ший вай дакъа ца лоаций, ер мо хӀамаш тахан лелалургдолаш дац ер хӀамаш. Ӏаьдало ший болх бе беза. Дийшача Ӏаламнаха ший болх бе беза. Юрта бахаш бар-бар волча наха ер саг зуламхо ва, ер саг бӀеха саг ва, ер вай дӀачу йиш яц аьнна аьлча, дӀа ца долхаш Ӏе беза вай. Эггара кӀезигагӀдар из да вай вӀаштӀехьдаргдар. Даьла духьа цу нахаца эгӀазло лаца. Хьал, Даьла духьа цу нахаца эгӀазло лаца. Цудухьа тахан вай цхьан барт хинна, вай чӀоагӀо хинна вай дӀа ца отте, тахан ер мо долаш дола хӀама хӀаьта ераш совцаргдолаш да. Хьал, ИбрахӀима ма аллара, зӀамига бер да ер. Хьал, къа тӀа долаш вац ер. Хьал, къа тӀа, ер дуне Ӏаш дужал хӀама да тахан укх вай мехка этта долаш дола хӀама. Ер дуне Ӏаш дужал хӀама да укх мехка этта тахан. Из миссел чӀоагӀа йоккха сагото я ер. ВаллахӀи, укх хӀаман дешаш кора ма доагӀац. Укх хӀаман дешаш кора ма доагӀац ала. Цудухьа иштта хӀамаш да, вай вӀаший барт хинна, вӀаший чӀоагӀо хинна вай дӀа ца отте, вай оал, ши саг маслахьат дича, кхо саг вийна вале а, виъ саг вийна вале а, авари я. Наха тӀара хӀама дӀадоаккхе, тхоца хӀама дац хьа оал Ӏаьдало. Наха тӀара ши саг хьа барт вуйди, оаха хӀама яхац оал. Кхо саг вийна вале а, виъ саг вийна вале а, ай дита деций цо хӀама? Ай дӀадаьнна деций цунна хӀама? Из дувц вай. Хьо къонах, хьо зуламхо ва, Ӏа нах ма баьб. Ӏа кхо саг вийнав, Ӏа виъ саг вийнав аьнна вай ала тӀагац вай. Из къамаьл дувцаш наха вай тӀехьа тӀоараш детташ да. Ай, де, дӀа ма даьннаде, хӀана дувцац цо яхаш. Хьал? Из цудухьа, ер хӀама цудухьа дӀадоалаш да. Тахан вай ма аллара, шариӀато хьехаме, таӀзаре, халан даггоацаш дола бусалба дин ши дакъа да. ТаӀзар да, хьехам ба. Цудухьа хьехам дӀабора аьнна пайда бац, таӀзар деш бола нах, таӀзарца мара соцалургбоацаш бола нах вай соцабича. Хьал, молхаш а, кхо саг вийча, виъ саг вийча, машина тӀа тӀехьа зулам даь бар бола зуламхой тахан ара лелаш ба. Тахан ара лелаш ба. Цудухьа ер зулам хьадаь вар ва саг, укхунна доагӀаш долаш дола таӀзар, доагӀаш долаш дола укхунна таӀзар, шарӀа латташ хилча, цунна доагӀаш дола таӀзар ший дар. Тахан Ӏаьдало, шоай де могаш долаш дола таӀзар Ӏаьдало де деза, вайна могаш долаш дола Даьла духьа эгӀазло вай лаце цу нахаца. АллахӀа ший дегӀа лойла е, ер къа тӀа долаш е кац, ер Дала аьннадале, ялсмала совгӀат хургда укхунна. Бакъдар аьлча, Дала дешаш дац, сов ер хӀама хала долаш, ер укх дунен бусалба нах бахача метташка моллагӀа бусалба сага халахетар бе, бусалба сага ер новкъа хулаш воацаш вола саг кхоачаш иман дилла воацаш, иштта бусалба нах, бусалба нах кхача езаш вола сагото я-кх тахан вайна тӀакхаьчар. АллахӀа ший дегӀа лойла бе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала маьлехь долда укхаза хьа мел веначун. Укх яхь мел йолаш вола саг тахан укх метте тезет латта везаш вар, укхунна дакъа ламаз деш. ХӀана аьлча, вайна массанена бехк хьоарча вай йодаш я шоана ер, Дала духьал тара. Вай массане бехк боалаш йодаш я шоана ер. Ший харжа-харжа йодаш яц шоана ер тахан. Укх наькъаца, Дала духьал, вай бехк боал шоана укхун дегӀал. Укх йиӀиго, укх Самирас. Тахан укх шийна тӀадийсандаь, укх шийна тӀакхаьчача хьалаца хьахайтар вай, мичахь кхаьчар. Вай малаш кӀоагаш дохк. Вай талхаш латташ дац шоана, вай талхац шоана. Тахан ер хӀамаш вайна юкъе доладенна долаш. Бера, зӀамига бера. Малейкаш тӀа а кховдаш, укх тайпара кулгаш тӀакхухьа вай доладенна долаш. Вайга арахьара хьабаьхка нах бац уж, вай гаргара нах ба уж. Вайна юкъера нах ба вай деш. Вай да иштта тахан яр хьадаьр. Саг бехке вац, вай да бехке. ХӀаравар ший-ший декъе ва бехке. ХӀаравар ший-ший декъе. О, Самира, аз хьадаь хӀама дацар цхьан сага дунен чу ялар маттер. Дунен чу яннаяр е миска. Кхыбараш санна яха. Кхыбараш санна лела. Вай дезал санна, детский садике аха, школе аха, игрушках ловза, улицат ловза, цул тӀехьа йоккха маьре яха, дезал гӀулакх яха, цу гӀулакха вай дезал санна дунен чу яннаяр е. Вайна ма гацар ер лорае я миска. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахь вай Элчано ма аллара, Ӏалайхи афдалу салати ва салам. Цу махьшаре нах гулбеш дийнахь Далла духьал йоагӀаргда шоана ер. Из Даьла моастагӀа вар вай шийцане. Укхун кулг тӀа мел кховдадаь бола Даьла моастагӀий бола вай шийцане. Ӏалайхи афдалу салати ва салам, Даьла Элчано вайга хьаяьннад: يجيء يوم القيامة المقتول متعلقا بقاتله فيقول أمام ربه: يا رب، هذا قتلني، سله فيما قتلني. Укхо вийнав со, йийр со. Укх Даьла моастагӀчо вийр со, Везан Даьла. Хаттар лой, фу бахьан долаш вийр со, фу даьдар аз? Укхо хоаттаргда шоана Далла хьалхашка кхоана къематдийнахь дӀаэтта-этта: укх Даьла моастагӀчо йийр со. Укх Даьла моастагӀчо гӀо дир сона, со еш, со юаш. Укх Даьла моастагӀчо човнаш еш гӀо дир сона. Фу даьдар аз укхунна, Везан Даьла, хатта укхунга. Цу дийнахь юхьӀаьржа оттаргва Даьла моастагӀий, укхун кулг тӀа мел кховдадаь Даьла моастагӀий. Дала юхьӀаьржа оттайой цар нах? Цхьабакъда, хаттар вайга хургда шоана. Хаттар вай оагӀорахьа кховдадергда шоана укх мискага. Укхо вайга аргда шоана кхоана къематдийнахь: ай, лоалахой, ма барий сона. Тайпан нах ма барий сона. Улицат нах ма бахарий сона. Юрта нах ма бахарий сона. Дийша нах ма барий сона. Хьакимаш ма барий сона. ХӀана дайтар вай сона ер хӀама хьа? ХӀана йитар вай со цу Даьла моастагӀашта кӀал? ХӀана тӀакхувсар вай сога ер Ӏазап? Кхоана къематдийнахь бехк бий. Фу хургда вай? ДӀадувца хӀама хургдий? ВаллахӀи, хургдац. ЮхьӀаьржа оттаденна Далла хьалхашка кхоана да ца оттаде. Е малейк бахьан долаш. Е малейк. Цу ха, цу дийнахь хургда вайна вай юхьӀаьржа мишта ба. Вай мишта лоалахаш латт, вай леладер фуд? Тахан вайна чу даха Ӏоховшаргда. Чу даха Ӏоховш, е лаьттах йоалар, е миска, е рамади. Дала, АллахӀа ший къахетамца ялсмалера совгӀат хургда. Амин. Кхоана къематдийнахь цу ялсмалера чу шафаӀат деш вайна духьал йоагӀар ер. Даьла ший духьа. Кхоана къематдийнахь Далла хьалхашка жоп хьахетара вай оттаргда шоана. Вай юхьӀаьржа вай лургда шоана. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. Из малх дӀахьарчабеча дийнахь. وإذا النجوم انكدرت. Сигала седкъий чулегача дийнахь. وإذا الجبال سيرت. Уж дӀадахаш дола доккхий лоамаш дохаде цу хана дӀадолхача дийнахь. وإذا العشار عطلت. Вай мел долаш дола рузкъаш, вайна мел долаш дола дошо, дото цхьаккха терко ца еш, тасса вай дутача дийнахь. وإذا الوحوش حشرت. Оакхарий дерригаш дийндаь юха гулдеча дийнахь. وإذا البحار سجرت. ХӀордаш цӀерагӀа лотадеча дийнахь. وإذا النفوس زوجت. Деррига дегӀамаш ший моргге болчунца вӀашагӀтохаш дийнахь Дала. وإذا الموءودة سئلت. ЛаьттагӀа дийна йолаш а дӀаяла, бехк боацаш, лаьттагӀа дийна йолаш а йиъ аьнна дӀаяла йолаш йола йиӀигага хоаттача дийнахь, йоах Дала Къуръан чу: بأي ذنب قتلت. Фуй хьан йир хьо укх Даьла моастагӀашта? Хьан йир хьо укх Даьла моастагӀашта аьнна хоаттача дийнахь, кхоана къематдийнахь, фу даьдар Ӏа укх Даьла моастагӀашта? Дунен чу ялар мара Ӏа даь хӀамаш дар. Дунен чу ялар мара хӀамаш даьдар Ӏа укх моастагӀашта? Фу даьдар Ӏа царна? Халкъ меттаца халахетар даьдар Ӏа царна, хьо меттах кхаьча мича яннай? Яппар яьр Ӏа царна, Ӏа яппар е мотт кхаьча мича баьнна бар хьона? Фу даьдар Ӏа царна? Хьаькъалах кхаьча мича яннай хьо, са кхета мича яннай хьо? Маьже кагъяьяр Ӏа царна, маьже яккхаяр Ӏа царна, саг вийнавар Ӏа царна, хьо дегӀа ницкъ тоаяьнна мича яннай? Да фу даьдар Ӏа царна, аьнна, Дала хоаттача дийнахь, кхоана къематдийнахь, йоах Дала. وإذا الصحف نشرت. Дика а, во а вай тӀа дӀаяздаь долаш дола тептараш доаржадеча дийнахь. وإذا السماء كشطت. Из дӀайоахаш йола сигален уж Ӏайоахача дийнахь. وإذا الجحيم سعرت. ЖожагӀате лотаяь дӀаоттадеча дийнахь. وإذا الجنة أزلفت. Тата ялсмале гарга йоалаеча дийнахь. علمت نفس ما أحضرت. Цу дийнахь ховргда дегӀо ший фу даьд. Цу дийнахь ховргда дегӀа ший фу даьд. Цу дийнахь оттаргда вай юхьӀаьржа Далла хьалхашка. Цу дийнахь хӀаране ховргда вай, вай бехк мел бар. Укх йиӀига кӀалхар хӀана яьккханзар вай? Укх йиӀига гӀо-новкъостал хӀана дензар вай? ОрцагӀа вала везачо орцагӀа хӀана ваьннанзар? ГӀо дечо гӀо хӀана дензар? Дош ала дезачо дош хӀана аланзар? Вай фу дар? Вай дер дар: е йиӀиг лазийя больнице Ӏочуйигача хана хӀаравар ӀацӀенвала, Шийна тӀабоагӀача бехках ӀацӀенвала. Ер са тайпа яц, из вар са тайпа вац. ХӀаравар Ӏовегавала гӀерташ хастар вай. Е мискинг тахан Даьла кхеле дӀайийрзай, вай бехк болаш. АллахӀа ший кхоана къематдийнахьа вайна хургболаш болча бехках вай Дала лорадолда вай. Цхьаькха да шоана. Е йиӀиг бахьан долаш тахан вайна боккха бала тӀабарг кхераш ва шоана. Вайна Даьла эгӀазло йоккха тӀаяьккхар кхераш ва шоана, тахан вайна Даьла эгӀазло ӀотӀайоссар кхераш. Из вайна хадетта Даьла эгӀазло вайна ӀотӀайоссий, бала вайга боагӀий, укхунна зулам дича, кхаь сагага, виъ сагага кхаьча бац шоана бала. Бала дикачунга, вочунга кхоачаргба шоана, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة». Шо лоралелаш Даьла эгӀазлонах, Ӏазапах, балах лоралелаш, из Дала шоана бос бой. Вочунга кхаьча-кхаьча, бусаш боача балах лоралелаш. Ер вайна вочунга кхаьча-кхаьча, дикачунга ца кхоачаш бусаш бац шоана тахан, ер бахьан долаш вайга боагӀаш бола бала. Тудо вай укх йиӀиго хьагойтар шоана, вай мичахьа кхаьчар, вайцига доаллар фуд, вай леладер фуд, муш долхаш латт вай. Тахан вай чу а даха Ӏоховшаргда, ши ди, кхо ди ма даьнний, ер йицлургья вайна. Ер йицъенна дӀагӀоргда вай. Цхьабакъда, валлахӀи, бусалба сага дог чу ма даллалца ер йицъенна дӀагӀоргволаш, ер йицъенна Ӏоховргволаш. Хьаким из вале, хьаким из веце, хӀара вола саг, дийша саг из вале, дийша саг из вале, хӀара вола саг ший-ший даькъе. Укхунна чӀир цӀа ца яхьий. ЧӀир цӀа яхьар фуд? Цунна доагӀаш долаш дола Ӏазап дӀа ца лой, цунна доагӀаш дола таӀазар дӀа ца лой, цунна кхы е езаш йола кхел Ӏаьдало хьа ца йой, кхычар хьа ца йой. ВаллахӀи, мискъал зарратал, е миссел дош ма дац вай. Вай даьй-дайна дӀадовлар гӀоле ма дий вай, Элчано аьннар тара, даьй-дайна дӀадовлар гӀоле ма дий, укх тайпара хӀамаш леладайташ, тахан вай дах дохкий, иштта дӀахо вай дӀагӀо дохкий. Ӏазап ца хиларо, таӀазар ца хиларо, е мо долча хӀамаш хьадайт шоана. Ӏазап ца хиларо, таӀазар ца хиларо, таӀазар хила деза. Даьла Элча волча заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьехаме, таӀазаре кхы тара лаьттад. Даьла Элчано хьехам дӀабижжа, Ӏалайхи афдалу ссалати вассалам, зуламаш хьадераш, во хӀамаш хьадераш хиннад цу заман чухь. Из санна совцбеш хиннаб, таӀазар совцбеш хиннаб, Ӏазапаца совцбеш хиннаб, хӀаране доагӀар, цо ше хьадийхар цунна дӀа а луш. Тахан из таӀазари Ӏазапи дац вай. Вай кхаьчача царна дутт из хӀама. Вай е мо долча хӀама хиларга дӀа а тахе, гаргало тӀагӀолла дале, везар-вовзар тӀагӀолла дале, из зуламхо веха отт вай. Из зуламхо веха отт вай, арадаьле. ВаллахӀи, биллахӀи, мискъал зарратал иман тӀа ма дац цунна, зуламхо вай вехе. Пайхамаро аьннад вайга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من مشى مع ظالم وهو يعلم أنه ظالم فقد خرج عن ملة الإسلام». Зуламхочун уллув ваьнна, из зуламхо волга ховча дӀаводаш вола саг бусалба дина чура араваьнна ва шоана из саг. Цудухьа Пайхамар волча заман чухь таӀазар деш хиннад. Цхьан дийнахьа Пайхамар волча заман чухь, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, Махзум тайпан цхьа кхалсаго хӀама лочкъаяь, хӀама лочкъаяь дӀагучадаьнна, хӀама соцадаь, кулг даккха деза аьнна хьакхайкадаьчул тӀехьагӀа, цу Махзум тайпан нах арабаьнна, Даьла Элчанга деха саг вохийтаргвар вай, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кулг ма даккха ала саг вохийтаргвар вай, шафаӀат дергдар вай Даьла Элча волча даха-даха. Мала вохийтаргвар вай аьлча, Усама вохийтаргвар вай, Зайда воӀ Усама, дукха везаш вар Пайхамара, цо яхар де мегар цо аьнна, Усама вайташ Пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Пайхамаро бехк баьккхаб Усамайх. Усама, Дала оттадаь долаш дола закон дохаде аьнна венав хьо со волча? Дала Ӏооттадаь долаш дола хьукам чакх ма даккха аьнна венав хьо, во гӀулакх дахьаш венав хьо со волча, Усама. Живари хьавӀашагӀтехача тӀа вола нах аьнна, хьавӀашагӀтеха аьнна Пайхамаро. Хьажал, нах, аьннад, шул хьалха дӀадаха дола умматаш декъаза долар бахьан дар шоана, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано хьайоах из. Шул хьалха дӀадаха умматаш декъаза долар бахьан дар шоана. Шоашта юкъе низ болаш, хьажал, низ болаш, таро йолаш, хьалха вала, тӀехьа вала, оагӀув хьаллаца саг волчо цхьа зулам дича, цунна зулам чакхдаьлийте, из цхьаккха таӀазар ца деш, Ӏазап ца луш, дӀа мукъа валийтар цар из саг. Цхьабакъда цхьа миска саг ва, тӀехьа отта саг воацаш, хьалха отта саг воацаш, е миска санна, тахан да ваьллацар укх сага. Ши ша да, нана йоацаш хьахинна мичад ер бер дий, цхьаннахьара хьадена ма дий ер, е да ваьллацар укхар, е нана яьлацар, е ноанахой баьннабац цун, е даьхой баьннабац цун, цхьаккха саг гучаваьннавац цун, е деза дӀадахьа хьо раьза вале. Таро йоацаш, миска саг нагахьа санна, цу саго зулам дича, из саг берригаш оарцагӀбаьле, цунна доагӀаш дола таӀазар хьадора цар. Из бахьан долаш хӀалакхилар шоана шул дӀадаха умматаш. Пайхамаро аьлар тӀехьарта: «والذي نفسي بيده». Са дегӀ ший кара долаш волча АллахӀа дув буъ шоана аз: «لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». Са йоӀо ФатӀимата хӀама лочкъаяьча, цун кулг доаккхаргма дар со. Из хӀама дац вай, вай бусалба даьх, но зуламхо ва, зуламхо веха Ӏоотте. Зуламхо хьа воша вале, зуламхо ва из, хьа да вале, зуламхо ва из, хьа воӀ вале, зуламхо ва из, хьа лоалахо вале, зуламхо ва из, захал вале, зуламхо ва из, гаргара вале, гаргара вале яц, е мо дола хӀама хьаде волаш вола саг вехаш яц. Е мо ца ховш, вицвенна, ца ховш хьаде, наькъа тӀа хьахинна долаш дола хӀама ца хеза, но е мо долаш дола хӀама еррига вай чакхдалийте, валлахӀи, биллахӀи, маьрша ма лургда шоана хӀамаш. Дала сигала моттиг ялсмале йойла хьона. Эхь дӀатӀадоагӀаш долча вайна шафаӀат де, духьал йоагӀале. ВаллахӀи, укх йиӀига хӀама хайтар шоана тахан вай мичахьа кхаьчад, вай малагӀча зулам чу чукхаьчад, вай мел талхад, вай леладер фуд, вай мишта долхаш латт. Даьла денна вай дика хӀама хьакхоачаш дац вай мехка. Вай валар, дӀавар передозировка хилар, хьалвар наркотик Ӏодилла валар, хьалвар хьаэцаш валар, ер хьалгӀаттар, ер Ӏокхийттар, дӀа а валийта, Даьла наӀалт вайна Ӏотоссаш деце, валлахӀи, из тахан вай мехка дохкаш дола хӀамаш хила йиш ма яц шоана. Даьла эгӀазло вайна Ӏотоссаш латташ я. Даьла эгӀазло, вай маьждигаш дизза да, вай бусалба, но вай леладер гучахь бусалба мара кхы хӀама дац вай тахан леладер. Тахан вай леладечох. Цудухьа боккъал, боккъал массадар юкъаца а даьнна, хьакимаш хургма бий укхаза. Хьаким вар, хьаким воацар, Даьла гӀожал, Даьла воккхар, са гаргара саг вар аьнна, са захал вар аьнна, са лоалахо вар аьнна, тахан вай ер чакхдаьлча дутий, валлахӀи, биллахӀи, е миссел бусалба ма дац вай леладер, е миссел дош ма дац вай укх дунен чу, даьдин дӀадовлар волаве вай. Ер малейк да, фу даьдар укхо мискача? Фу даьдар укхо, ди фу даьдар укхо, яхьал я ди укхо цӀа отташ? Вай дезал санна яха безам болаш дунен чу ма яьннаяр ер. Вай дезал санна школа яха безам болаш, лела безам болаш, вай дезал санна тӀадувла безам болаш, да безам болаш, яха безам болаш ма яьннаяр ер. Фу даьдар укхо? ДӀа-хьа мишта даьдар укхо мискача дунен чу ялар мара кхы? Укхун бехк мича бар, мицкъал зарратал. Даьла гӀожал, Даьла воккхал. Вай Дала лорадолда, вай Дала лорадолда, ер бахьан долча, боагӀа бола бала Дала лорадолда вай. Кхоана юхьӀаьржача оттара Дала лорадолда вай. Бакъдар аьлча, во хӀама да вай чакхдаьлча. Дала дикадар долда, Дала дикадар. Дала ер моттиг ялсмале йойла хьона. Е дӀатӀадоагӀаш долча вай моттиг ялсмале йойла. Вайна совгӀат долда хьона ялсмале. Аз из чӀоагӀа аларах бехк ма баккхалаш. ВаллахӀи, ер хьахезача дийнахьа, е хьахезача бийсан бел хьа. Кхалсаг санна вийлха ма вийлха хьо укх йиӀига. Укх йиӀига даь долаш дола хӀама халахеташ. Е йиӀиг вай лорае вӀаштӀехьа ца даларах. ХӀаране ший-ший бехк ба вай, хӀаране бехк. Вай чу а дӀа Ӏохайша пайда дац. Вай лорадеш дар ер хӀама. Дала дикадар долда вай, Дала дикадар. Бар укхаза. Е мохк бар укхаза хила безар. ХӀана аьлча е мехка тезет дар ер. Вай дерригача мехка бехк тӀа болаш йодаш я ер. Тахан ший-ший балхашта баха, ший-ший гӀулакх лела, ший-ший дика мотт лела, ший-ший цӀагӀа баха цхьаккха яхь йоацаш. ХӀама дац укх метте хьавена, хьаэтта-этта, Даьла ший духьа укхун дакъа ламаз даь, чуваха валаре хӀама хургдац цхьаннена. Мохк хила безаш бар укхаза, наӀарга тахан мохк хила безаш бар, бараш. Хьаким мел вола хьаким укхаза хила везаш вар. Дийша саг мел вола дийша саг укхаза хила везаш вар. Е мохк укхаза хила безаш бар. Вай укхун даьр зулам да. Вай тахан дийнахьа, хӀара дийнахьа вай вӀашагӀдетталой, укхун даь долаш дола хӀама такха дергдац вай укх йиӀига. Оаш аьнначох. Оаш хӀама аьннадар, хӀаьта а, е хӀама новкъа доландаь, кхы а е хӀама дӀачӀоагӀде аьнна. Тахан зулам деш, маьрша саг вийначул тӀехьагӀа, вайна Дала доссадаьча, вай шарӀо, Ӏаьдало, из шоай саг вийна волаш вола саг юхаве аьнна бокъо еннай-кх вадисашта, теннай-кх цу тайни. Цу вадисашта хьанна из бокъо йоссам волча Дала. ХӀана аьлча цу вадисашта хинна латташ йолаш йола из чов, дега царна хинна латташ йолаш йола из чов, из чов ерзае, хӀана аьлча нах санна Дала шоашта хьавенна, могаш-маьрша волаш, шоай лийна волаш вола саг дӀа цхьан зуламхочо, бехк-гунахь доацаш зулам даь из саг вийча, шоай вийна волаш вола саг лаьттагӀа воалаш, шоай саг вийна волаш вола из саг могаш-маьрша волаш, дийна волаш, лаьттан тӀа лелаш, бӀаргагуш хилча, из хала доландаь оттаяьй-те из чӀир. Из юхавена а вийна, из юха цун даьр юха а дийкъа, из вехачарнеи царна дега хинна йолаш йола из чов ерзае аьнна, цунна дарба де аьнна. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Нагахь санна ИбрахӀим, мишта хьо воларе? Е тезет ший тоа йиткъе хьачудена, хьора вуз ма хьоадара, е тезет дӀадахьа, е наха Аллахь тӀера хӀама кхетаде атта. Шоай яхь йоландаь, шоай иман доландаь, шоай дог лазардаь. Е дар вай баргич мехка тӀа бола бехк дӀабихьар. ХӀара кхоалаш дезаш дар е тезет тахан дар. Цо йига вай цо деза вот. Даьла раьза хилва хьона. АллахӀо ший ялсмале бекхам болба хьона. Баркалла хьона массане. لا إله إلا الله.